Dibuha, peraga balu al deka ta acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB Hilu Anakalang. Badak pa bata rangu ya na pulu ni Mauri, mala de kata habai. O Mauri, mapamalangu gi na ngaramu, bamudutu daki ma talara muruku ma. Na ngahumu na matulu gama bamamadung talara pabuhamu. Na dangu na pahaga ma, na mayoya gama ha, na ati li pawai ma. Na pulungumu yeyaka na mdadi hawaila ta muruku ma. Ya gama bamabuhang parangu ya na pulungumu, tulu ki gama Mauri. Amin. Ola dibuha, na pulung na parangu ta rahna ya wal na tarinungan wasiat na judulna Abu Hikal Dina na Panaung. Na paita da tahura tu Matius 23 baja 37 na mawina na lingona. Kupadua dua balung, ba kupakabuak da da anam. Mera na na bimanu, na mapakabuak da da ana na tawawa kapan. Saka da da buhang uma. Ola dibuha, yaka ka ta tana demokrasi ta negara Indonesia ya. Da imang ka makabailang na aturan. Makabunu. Awe wa dakwa maneka, sawaiha dakwa maneka, ngera na na pata-pata na pakalung waingu ta muruku ta negara Indonesia. Da imangu pakabailangu, da imang pakabunu. Saka yeyaka na dangu na madama buhangu parangu li panaung. Na ka jalaha da topengu da ma aing padaula, tahada pareta. Da da buhang ma pa da rangu panaung. Pataru de na patiki da, pataru de na pengu da. Taga da da waiha me na ati da ba da rangu panaungu, walung ta masyarakat, walung ta huhuan. Yaka ka, da huhu ana, da mahaida da ba da dadi ina ama pareta. Na huhu ana, da mawotuha dadi pa ina pareta, da mahaida da dadi ama pareta. Padahal na panaungu, yaka dika na mapataka nyagane na makalungu ta muruku. Aini na padita Yongki Karman ni na ngarana, na matuli ya tahura tu majala Kompas, ta bula patu, ta daungu lorata dombul dua, na mawina: Na kalara tu tau dangu, na pa da papangada pakalungu, na pa da papahalaku pakalungu, harus ma bapanawi. Ab mata dina, ab tidi da daung danga dina. Na makalungu, na mapadenungu, da iya nga kabuni ma de. Da iya nga toni ma de. Na panaungu dumana na pakalungu waingu, kapangada waingu. Kakai waingu wara atu, waingu belaru atu. Na bani onga, na papataka da tahaga na na tau na mapanewi ya, na mapahalaku ya na makalungu. Mera na papahalaku ya na majala baku. Mera na papataka ya na kabanga na mataju. Tahada ni Mauri Yehu Karitu, na tau na mabani onga, na koli mana na maharui ta muruku magarti. Mula na bana tebuk ya, bana hikalu ya na pakalung waingu, na pa muruku waingu. Ola dibuha, aing rahi yalana na oli da bana panau da, bana papeka da ngera na papahalaku taka keka na majala ta muruku. Abu hikal inya na panau na da na oli da. Pamalangu ya, kaye ya waingu belaru atu. Tadane pananamu da na oli. Ab bandangal inya na tau na mawong panaung. Raihi walpa na panaung walung le Mauri ye. Abu hikal inya, ab kadengal inya. Patangeli pakalunya na ngahli ni Mauri, dumana na muruku da na maraihi pakalunya. Amin. Mala de kata habai. O Mauri, maraha ya ta ati ma, bampa namu gama waing pulungumu. Mata kama pangada wainya na pulungumu. Ab tompa mabani dangana na li panaungu na parangu ma. Raihi walpa na li panaungu mu, o Mauri. Ab tompa mahikalu ya na panaungu mu gama nyiam. Matana kama rangu waing belaru ati kama pahalaku ya ta muruku ma haing ladu haing ladu. Amin. Ola dibuha, de nau na kena pulung na parang da ta rahna ya, namu ya kata like, subscribe, kata bari ya tau dang da, tau dang.